Champion breakfast. We have here stew lamb, chunky veg, potato salad with my signature sauce, coffee to wash it down, and a red apple on the side. Talk nah, let's see how this goes. Potato salad, chunky veg with lamb. Good mix. Very delicious. Coffee wash it down. Must try the juicy apple. Sweet and juicy. Very tasty. More coffee. Good and good, good and good. Good food, good food.